So lugurao, duha masni state. Didok thoyaba, aisa de masni bisinga. Masni glai durai bo diba. Bo jaga thip dong. Duha horni duha 9 baji tara dong. Ode aram mathaoba. Ode ulisin sima bisingba duha aran bebun bare amus thar maya angbo. Ode ratran mathaodu duha lenggu bo lene. Station laile khai da, gibin na nats tong mana, gibin na garong mas sima maya, angbo jima sang de. Ada am chen thailik mang mani, go thailik phain do, thailik dam la, ma wa, ma do ha, thodan stu, bagala angbo, mas tau fia, nenglam de bau do. Ode bo state ni bumu de na ba, Andhra Pradesh, Andhra Pradesh sophai kha, jini jang, jing phaiba hortham, ode saintham jama ja. Hortham saintham na? Hortham saintham jama ja ha jing ebo train ha gaba. Sikabo, ojo ste lengba de lengya, yathe bo duya, ho dusi sila me chala, AC ha ga da phaiba ni. Sleeper ase judi ga do, sikala ba, simana sleeper la, to memon jo subung bang do, memon jo bhir ja do na, simana ya. Dungba labla ge, doile ba je song ba, aba neng, atta stable susi ja do. To bera gere, era de gaphudu, bel jagin thangma thangphudu. Masi bera gere. Ele ba, mang de. Kanyakumari. Juthai lugurao, duha ang Kanyakumari sophai kha, ode dini tarik jahala 3 tarik. Ode life ha ang first time sagor khe nuba. Ode nisine phunu nang sagor ji. Atom thal jabi ang sining mane nun khai da nang duha kha mane bede bede jolo do mane ang khai da sama sining khe. Ode nun do ijin de ba. Ijin ha masi island, sky raha, Vivekananda ora tapasya khlaiba, bo jaga bo thangna nisine phunu nang. Ade, era duha, ode sunrise view point, era khrip bo phaidu, sunrise naiman lai reda. Tourist so hamsining bangdu era. Sunrise starting jaha, duha start jaha. So lugurao, duha jing pura exact sunset or sunrise view point naihaba sophai kha. Ei ge o mandir magen abo thangnang. Ora thangmang laksa raosa bi dam. Ba, first time life ha sagor nuba. First time life ha sagor nujenba. O, jiphraba. Ba, life ha first time sagor khe nujenba. Nuba dangba gere. Nuphaidu nubade bade, babalele jabade japhalangdu. Samsi jaya none skab gejer mane ang bara thangma mijingdu da. Ora soibade soidu, laose laoba somai se nangba. Sab soidu soibade. Nunaidu jane mandir magin, oraba thangma blaidu ste. Ora thangma nekse khorso nangdu, ora jagen nangdu. Ode, jila nunaidu, ode tourist hamsin bangbi erala. Tourist rao hamsin bangbi, subung hamsin bangbi era phaiyarao. Gajan gajan bang phaiyarao. Ode ge rong lago gidi gidi se ekdom. Rong gabo bo nunai kha rong gayarao mide pura thaglak thaglak se birba pura. Moram bi, moram bade, mor bi jaga bren. Tourist bangin bangin jalang laba do. समंदर पे जाके, समंदर का साइड साइड से जाते हैं। वो, रेंड रोंग के नहीं सन। Nanti pasti gua. Plastic stand-nya bela. Bondo ni bawa. Wo, ge burung ge duha thanghi phe ba na rem da phe bela jadu. Na rem da phe ga. मछली मिला है? नहीं मिला है। आए, ये क्या है? ऑक्टोपस। ये दे। ओ, लाइव। मछली पता नहीं। या शार्क, शार्क है नहीं क्या? शार्क। शार्क होगा, शार्क। ना? हाँ? स्टारफिश ना? स्टारफिश। हाँ। स्टारफिश ना? स्टारफिश। ये भी स्टारफिश है क्या? स्टारफिश। कैसे खाता है इसको? यही है, दो, तीन है। पानी में जाएगा, जिंदा हो जाएगा। पता नहीं कैसा होगा, ये मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ मैं। देखा नहीं वो कभी। ये मर गया ना? हाँ। खाली तो कांटे हैं जी। मर गया, ये सच में मर गया क्या अभी? हाँ सर। क्योंकि वो क्या बोलते हैं उसको? चिपके हुआ रहता है एक जगह पे, ऐसा रहता है। तो इंग्लिश मूवी में देखता है ना, ऐसा करके चिपक जाता है। वो तो एलियन में है। Haan, alien, haan, alien. Aise. Sopaikha, dawa. Sagora. Ye, ibu jera mas girda, do blap he ma le ne do. Ji mam chene magang bi. Olu se magang mo de ne niya. Ar kaula bi do. Algan mang no ba se. Ada mar kau ye lek le no ba. Gor klep do. Oh. Bakal bangdao da phaidu, bakal ma khom jai phaidu. Oi, srong phai, gor klep do ma. Tangla, tangla, tangla khlai. Sika. Naidu, mulai era ob ke bo. Se aro photo ladu, aro ge dugur do si. Jing ora thangma. Ode orno phaida da nang kade dugur nang pon sleda dong. Jing lugurao gatham jadu, hausila. Naba nong phaiba. Ebla ang bosin phaiba, Sumal, Mister Sumal Hojai. Ode ebla Jharkhand ni phrang phaiba, ike ang jini miyasa rana koron dai ka, naba. Kanyakumari railway station ha, ode mitsleba. Chalo. Use नहीं करता हम लोग इसको। Use, ठंडा वाला। पैसा का नहीं। पैसा का नहीं। 20 रुपया कन्याकुमारी का याद करने का। घर में किसको देने का, गिफ्ट करने का। 20 रुपीज, श्रीलंका से आया। आपका नाम से चाय पिएगा, कुछ नहीं। एक दूसरा का। बाद में ले लेगा भैया। बाद में ले लेगा। बाद में ले लेगा। बोली भैया। एक सेकंड, आप पकड़े ना। 50 रुपये। Haan, baad mein le lega, baad mein. Udhar jaane ka baad. Ulai nang sini khlai na, usi jinis payama. Ulai boji khlai basi, usi. Kisa ja dong lai jadong ba. Ba. Thao jaba de, jaba de. Ekdom gajain gajain khlai dong, mochhi nuyo dago. Jini Bharat ni Indian Ocean bo ikhe ning thibago sagar. Ei, najit sima dong na, habsao muluk sabla eliko. Di, muluk hala, habsao hala, di ning bangdao thoba. Asba jaga na gabo di, di, di. Ore do pura di bangdao thoyaba jaga ang sopai ra do. Ebo jing dongyaba bo Bharat desh ha di bangdao thoyaba. Uli sing do ya muluk ha, muluk ha ni India ni di bangdao tho. Indian Ocean kon bungo. Ebo nujao ka. Color lan wanai do, unu thoyaba bo ke kisa thangka janing. Color la naba jadu, gibin jadu. Wah, eli da buna habsao muluk. Di, di, jabala, simenang ya, bangbao jasi. Oh, wah. Labain lab khalai jadu, uste. Ma. Eranya. So lugurao, to hala jingla. Naidada public ka ending point. Isi dada ko building. Jang building. Ada he. Na, ada merok bang biam, sini board bang bi, bo board tu. Thokta jaslam. Thokta niya. Plastic board se, plastic slamba, plastic board thokta wo mix le ya do. Mix le da slamba le ya do. Oh, masang jini wave. Na simai la ke, jibang la, jibang la, jibang, jibang, jibang. Gor le, gor le, gor thangga, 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 thangga. Thangga, thangga, thangga. Kok, kok. Her phaiphin ma le. Ale mas phaibu ma. Bar rok ba jar, ba simne. Chin bar rok bi. Oh, naisang je ke. Na ma simai ya tu. Sung ban nang do, je slamba de. Wah, machine rickshaw kathang le jadu, Yamaha. Acha. English to modo ko ke fan. Ibu jang ni. Kong, kong jadu do. Bilaba. Ibu, ibu. Nathu na. Acha. Acha. Na, ibu. Kya machli hai bhaiya ye? Wah, octopus. Octopus, octopus. Octopus. So lugurao, era ni phrang si ticket la phudu. Era ticket lama, ode sgang thangma, boat gama, bo khe la nunai khe. Ode, ora thangma lai reda. So lugurao, era trip, era darshan khlai ase na, era de app jaya. So lugurao, era khrip bo dugur laidu, ode sunset view point la era ning. Khrip bo sunset naiman laida, era ning sainjoro khe naiman laida, era ning phaiba se khrip bo. Jide mama era obi pura taklak, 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 taklak laida se. Jide sunu naidu. Ode, jadu ebo video khe ang gabang laoya dada ning video lao lao naikha bo. Mere jade ebo video khe ang masi khlai tharabani laobai naikha. Sia video. Si, natsima, laojokhas kala, laojokhas kala, ode, e vlog khe hamjaokhas kala, like khlai, share khlai, ode, comment bo khlai, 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 khlai. Ode, aki bini, mas tau ya, hai, vlog, ang vlog khe naiban lai dada. Ang khe khlim ladu, juthai, ode, ang vlog khe era nang stamdu. Ode, uli ning, next vlog ani siyang malai phinna.